बोलो सियापति रामचंद्र भगवान की जय। जिʼयां कि थुआनूं सारें गी पता ऐ कि अज्ज दुख, पाप ते मोह गी नष्ट करने आह्ली मोह्नी कास्ती ऐ। और इदी कथा शुरू करने कोला पैह्लें इक बारी बड़े प्रेम, भक्ति भाव कन्नै बोलो, "जय श्री राम।" ते हून इदी कथा सुनो। इक बारी श्री रामचंद्र जी ने महर्षि वशिष्ठ कोला पुच्छेआ हा कि "हे गुरुदेव, मिगी कोई ऐसा बर्त दस्सो जिदे कन्नै पाप ते दुख नष्ट होई जान।" ते उʼनें आखेआ, "हे राम, तुंʼदा ते नांऽ सुनने कन्नै गै मनुक्ख पवित्तर होई जंदा, ते तुस जरूर एह् प्रश्न लोक कल्याण आस्तै पुच्छा दे ओ।" ते मुनि वशिष्ठ जी आखदे, "बसाख म्हीने दे शुक्ल पक्ख च जेह्ड़ी मोह्नी कास्ती औंदी ऐ, ते ओह्दा बर्त रक्खने कन्नै सारे पाप ते दुख नष्ट होई जंदे न, ते मनुक्ख मोह जाल कोला बी छुटकारा पाई लैंदा।" ते हून एह्दी कथा सनांदे कि सरस्वती नदी दे कंढै इक भद्रावती नगरी ही, ते उत्थै धनपाल नांऽ दा धन धान्य, पुण्यवान ते बड़ा धर्मात्मा वैश्य व्यापारी रौंह्दा हा, जिन्न नगर च भोजनालय, प्याऊ, कुआं, तलाब, धर्मशाला आदि बनवाए दे हे। सिड़का दे कंढै कंढै बूह्टे लाए दे हे, मतलब अपना धन जेह्ड़ा ओह् धर्म आस्तै खर्च करदा हा। ते उस वैश्य दे, व्यापारी दे पंज पुत्तर हे, ते जेह्ड़ा बड्डा पुत्तर हा, ओह् बड़ा पापी, दुराचारी ते नीच हा, ते कुसंगति च पेई गेदा हा। वेश्याएं कन्नै रौह्ना, गुंडें दा साथ करना, और अपने पिता दा धन ऐ जेह्ड़ा, ओह् बुरे कम्मां पर गै खर्च करना। ओह् समझदा हा कि देवता, पितर, धर्म, एह् सब किश निं होंदा, बस खाओ पियो, भोग भोगो, इʼयै जिंदगी ऐ। ते इक दिन ओह्दे परिवार ने ओह्दी बड़ी निंदा कीती ते उसी घरा बाह्र कड्ढी ओड़ेआ। ते जिसलै ओह्दे दोस्तें गी पता लग्गा कि हून एह्दे कोल किश निं ऐ, ते उʼनें बी ओह्दा साथ छड्डी ओड़ेआ। ते फिर उसी अपना पेट पालना बी बड़ा मुश्कल होई गेआ, भुक्खा त्रेहाया रौह्न लगा। ते फिर उन्न चोरी करने दा मन बनाई लेआ, चोरियां करन लगी पेआ। ते इक रातीं चोरी करदे बी ओह् फड़ोई गेआ। ते उसी राजा ने कारागार च बंद करियै ते मारेआ, कुट्टेआ, बड़ा दुख दित्ता, बड़े कश्ट दित्ते। ते उसी हुकम दित्ता, "भला एह् नगर छड्डियै कुतै दूर चली जा।" ते ओह् जंगला च रौह्न लगी पेआ। बहेलिया बनी गेआ, शिकारी, धनुष बाण कन्नै पशु पक्षियें गी मारदा ते खाई लैंदा। इक दिन खाने दी खोज च घूमदे घूमदे कौटिन्य रिशी दे आश्रम च जाई पुज्जेआ। बसाख दा म्हीना हा ते ओह् मुनि गंगा स्नान करियै आवा दे हे ते गिल्ले कपड़े दे छिट्टे उस पापी दुराचारी पर पेई गे ते ओह्दी बुद्धि शुद्ध होई गेई। ते ओह् पापी दुराचारी जेह्ड़ा हत्थ जोड़ियै ते मुनि दे अग्गें खड़ोई गेआ। आखन लगा, "हे मुनि, मेरे कोला जीवन च बड़े गै पाप होई गेदे न ते मिगी कोई ऐसा उपाय दस्सो जेह्दे कन्नै बिना पैसे गै मेरा उद्धार होई जा।" ते मुनि आखदे, "बसाख म्हीने दे शुक्ल पक्ख च जेह्ड़ी मोह्नी कास्ती औंदी ऐ, तूं ओह्दा बर्त विधि अनुसार रक्ख ते तेरे पाप जरूर नश्ट होई जाङन।" ते ओह् पापी दुराचारी विधि अनुसार बर्त करदा। ते महर्षि वशिष्ठ जी आखदे, "हे राम जी, इस बर्त दे प्रभाव कन्नै उस वैश्य पुत्तर दे सारे पाप नश्ट होए ते अंत च गरुड़ पर बेहियै ते ओह् विष्णु लोक च चली गेआ।" ते महर्षि वशिष्ठ एह् बी आखदे, "जेह्ड़ा इस कथा गी पढ़दा, सुनदा जां सनांदा ऐ, उसी 1000 गौ दान दा फल मिलदा।" ते तुस बी इस कथा गी शेयर करियै 1000 गौ दान दा फल पाओ। बोलो विष्णु भगवान की जय, एकादशी माता की जय।